Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatsü joolu'u saa'u jaapajüinjatüin tü pütchikat süchikimaajatkat joo tü a'yatawaakat so'u juyakat 2023 sütüma tü EPSI-kat Anas Wayuu. Joo maa'ulu yaa, waapüinjatkat achiki tü karaloukta jüchikimaajatkat tü neerü ekerotkat otta tü neerü ojuittakat. Julu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jünainjee 31 de diciembre no'u juyakai 2023, chi juya alatüichipakai maa'ulu yaa. Kojuya neerü antakat tü eetüjütkalia yalaala. Jalasü jian, tü neerü eekat julu'usü tü cuenta corriente jüma'anakat Anas Wayuu otta müsia cuenta de ahorro julu'ukat tü empresakat maa'ulu yaa jünain anaajaanüin. Otta müsia yala'aya, eesü jüchiki tü juyaalakalüirua, jujuyaalaka tü municipiokat Maiko'u, otta müsia jüchikimaajatü neerü eekai jiyu'nnüin ja'anapinnüin napüla no'utku na a'yataashiikanairua maa'ulu yaa. Eesü wane'eya jüchikimaajatü nnojotkat neerüin jünain ajapulu'uin otta anaajaanüin. Jia tü korolo eekat jüma'ana tü empresakat, makat aka tü piichikalüirua, tü kasa eekat jüma'ana yaa julu'upünaa tü oficinakalüirua jüpüshua yaa julu'u woumain Wajiira. Eere jüküjünüin jüchiki wane'ewai jukua aka jamüin aleinjatüin jia jütüma alijuna laülaayuu. Eere jüsouktünüin, jükumajünüin julu'uin karaloukta jüpüshua'aya tü kasa akutunnakat, tü kasa a'wanajaanakat, tü kasa jeketkat kee'irakain atümawaa. Eeinjatü jüliapala süpüla jütüjaanaa je'rain neerü ojuittakat otta neerü ekerotkat maa'ulu yaa. Otta müsia'aya, eesü tü neerü eekai alatüirüin julu'upünaa karaloukta eekai türa palajatüirüin paala, aküjünaa achikirüin nnojolüin makatüin su'utku tü kasa alatinnakat sümüin wane kachueerairua yalajee yalaala jüchikimaajatüin jünneetse tü empresakat. Otta müsia wane'ewai jukua tü walaashi aa'innakat namüin naa'irua pitaatkalüirua tü e'reje'erüleekat jünainmüin 31 diciembre 2023. Aküjüsü jüchiki jüpüshua'ale tü neerü a'walakajünakat namüin wane'ewaire nakua, eere tü jükontrataajünüin tüirua e'reje'erüleekalüirua jüpüshua'ale. Otta müsia tü neerü aapünakat namüin na a'yataashiikana, tü nakanajakat sünain a'yatawaa ya'aya maa'ulu yaa so'u juyakat tia a'ttaakat. Eesü jüpüshua'ale wane'ewaire jukua tü kasa naküjakat achiki yala'aya jünain neerüin wane'ewaire nakua na a'yataashiikana jümaa. Otta müsia tü korolo nnojotkat akutunnüin, tü korolo müle'uyuukat, eesü jüchiki jüliapala tiairua. Jiasa'aya nnojolüin pansaatüin tü jüliapalakat apa jeketüiwa'aya, ashakajüsü jüliapala süka jamüin wane korolo laülaapa shia, nnojotsü ayatatüin jülia jü'itaanaiwa süka jamüin aleintüin sütüma alijuna wane'ewaire jukua. Anasü tü jukuaippa türa aküjüüshikalüirua namüin wane'ewaire nakua joo na yaakana jutkatüin na autoridadkana süpüla nayaawatüinjatüin jaa'u tü neerü ekerotokat jütüma tü kanüliakat ADRES, jüliapala tü UPC münakat, süpüla ekerotüin julu'u tü empresakat. Jünainjee tü walaashikat natüma na contributivokanairua, na a'yataashiikana jümaatüjüliikana Anas Wayuu, eesü ekerotüin neetkat tia jünainjee tü na'yataainkat wane'ewaire nakua. Jüpüshua tü a'yatawaa aa'innakat natüma naa'irua especialistakana, e'rajaaliikanairua julu'upünaa tü e'reje'erüleekat, aa'innüsü süpüshua'ale jünainje'ere 31 de diciembre so'u juyakat tü 2023. Anayaawatsü saa'u jaapajüitpain jukuaippa tü a'yatawaakat, jiyaawatüinjatüin jaa'u süpüshua tü kasa apütaakat sünainjee tü aa'innakat namüin wane'ewaire nakua na a'yataashiikana otta tü juyaalakat. Aa'innüsü süpüla ja'apülia otta anouktüin jukuaippa tü a'yatawaakat ya'aya ne'e julu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu. Talatshii waya jümaa jaa'u jaapüitpain shia jütüjaain jaa'u wane'ewaire jukua.